Kawi Kekina'masit. Kwe' kwi's, kisi-apoqnmuik wjit ta'n tel-kinua'taqik mijua'ji'jk wjit staqe nastek ksiskuaq. Tami katu etek kunji? Tami katu etek ktun? Tami etekl ksɨtuaqnn? Tami katu etek ksisqun? Tami etek kusapun? Katu kpukikl? Wela'lioq ta'n tel-jiksɨtuioq, aq nmu'ltoqsɨp app.